Anai kâo mă tơña ih dơ̆ng, hiư̆m pă ih đuaĭ lui tơ sang anŏ plei pla ih, ih đuaĭ rai pơ Thái Lan anai. Bruă hơget ih ngă? Ih kiăng hiư̆m pă? Kâo kơkuh mơ̆n abih bang ayŏng adơi ta, ama găn, ñu kơña. Hiư̆m pă kâo đuaĭ lĕ mơ̆ng tuh čar Thái Lan anai, mơ̆ng tơlơi pơdah đĭ anai. Anŭn yơh ta či hmư̆ mơ̆ng tơlơi anai, tơlơi yom kơ abih bang ta. Ta či hmư̆ mơ̆ng tơlơi anai dơ̆ng. Tơlơi rơnŭk rơnua, ană čô čĕ, ană rơ̆k rơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh tơlơi anai, tơlơi arăng tŭ juă ngă sat, čang pơdjai kơ ƀing ta. Yua ta mă bruă čang hmâo drơi lŏn čar, ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, ta ƀu hmâo bruă ôh, jing hlơi ta ƀuh laih lŏn čar ta pô. Yuan ñu mă lŏn ta. Yuan ñu pơdjai kơ ƀing ta. Djŏp mơ̆ng ta Yuan ngă kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh. Hiư̆m pă dơ̆ng, mơ̆ng tuh čar Thái Lan anai. Ta dưi ngă lŏn čar. Ta hmâo lŏn anai, ta thâo dŏ. Ta hmâo čar kơ, ta hmâo pơak, ta hmâo khua kơ, mơ̆ng ta rơnŭk rơnua. Yua anŭn, anŭn ta, ană plei pla mơ̆ng ta. Anŭn yơh ta jing ngă sa pran jua. Anŭn ta jing mă bruă, mơ̆ng đĕ, mơ̆ng Yuan tŭ juă ngă sat. Mơ̆ng ta, mơ̆ng Việt Nam tih, mơ̆ng tuh čar Thái Lan. Anŭn yơh yua ta ƀu dưi ngă ôh mă bruă. Jing lĕ anŭn. Ta pôn ană anih ta, pôn ană čô ta. Hmâo gơ̆ rơ̆k, ană rơ̆k rơi ƀing ta. Ñu ta ia ba sơi. Ñu ƀu hmâo lŏn ñu mă bruă. Ñu ƀu hmâo tơlơi glô ñu. Anŭn yơh ayŏng adơi, kâo pơtă kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta kiăng čang hmâo, čang hmâo đĭ lŏn čar ta pô, ta čang hmâo đĭ tơlơi glô ta pô. Anŭn yơh dưi, ta dưi đĕ hyu, ta dưi đĕ dŏ čar Thái, ta dưi đĕ dŏ čar Việt Nam, ta dưi đĕ dŏ čar Mi, ta dưi đĕ dŏ čar Ôn, ta dưi đĕ dŏ Canada, Ireland. Anŭn yơh ayŏng adơi. Hiư̆m pă ƀing ta dơ̆ng, ta đuaĭ lĕ mơ̆ng cộng sản. Ta huĭ ană djai. Ta đuaĭ lĕ mơ̆ng cộng sản ƀĕ. Ta huĭ Yuan mă tơlơi lŏn ta. Ta huĭ Yuan mă tơlơi kơyâo pơtâo ta. Yuan phă abih laih. Mơ̆ng anŭn yơh ta đuaĭ lĕ pơ quốc tế. Ta phŏng pơ anŭn Liên Hợp Quốc. Pơ anŭn hiư̆m pă ta phŏng Liên Hợp Quốc. Čang hmư̆ dơ̆ng. Ta đuaĭ lĕ ngai laih. Mơ̆ng kơ čar cộng sản. Jing ta ƀu pơdah đĭ ôh. Ană plei ñu ƀu thâo ôh. Ta khŏm pơdah đĭ ană plei. Ană plei mơ̆ng thâo hmư̆, mơ̆ng thâo pơmĭn, mơ̆ng pran jua. Yua đơm anai dih, ta pơmĭn ta, ta pô kơ phă mĭn. Đơm anai dih ta lĕ ta hmâo ơi yă. Čư̆ amĭ ama ta, hmâo pơdah tâo ta, ta ƀu thâo ơi yă ta hmâo. Hơnŭn anai, abih bang ƀing ta djơ̆ mĭn kơ lĕ anai, ama găn. Djơ̆ lĕ. Anŭn ta kiăng. Anai, anŭn jing lĕ đưm ta hmâo ơi yă anai. Abih bang ƀing ta hmâo ơi yă. Jing yơh amĭ ta, pôn ta. Ră ră yơh. Ơi yă anai đưm. Amĭ ama kâo đưm. Tơlơi anai, tơlơi anai, nô. Tơp tơlơi anai. Anŭn ta thâo anŭn. Mơ̆ng anŭn yơh ta thâo tơlơi dơ̆ng. Mơ̆ng ră đĭ tŏ đĭ pơanăp dơ̆ng. Ta thâo amăng lŏn čar ta dơ̆ng. Đưm anai dih ta ră ră dơ̆ng. Ta ră ră đĭ dơ̆ng. Hlơi pô đấu tranh đầu tiên. Đấu tranh đầu tiên, ih hơmâo ñu. Tuh dơ̆ng, anai ih luăt. Ñu dŏ ră lĕ. Jing lĕ ƀuh anăm lĕ. Tuh dơ̆ng, ơi khua ta, kơ. Jing, anai Việt Nam lĕ, kơ ta djai ră mơ̆n. Tuh dơ̆ng, mă čăm dơ̆ng. Anŭn yơh ayŏng adơi, ta hmâo mơ̆n, ih si anai kâo lĕ anai. Dŏ ră lĕ anai, ơi yă ta mơ̆n. Mơ̆ng anai yơh, ta anai ƀơ̆t ih dih anai, ơi khua ta mă čăm, ta anai. Ƀuh hmâo anai lĕ ta luč dih anai. Bruă anai. Bruă anai, ơi khua mă čăm ñu tuh pơ Liên Hợp Quốc, quốc tế. Anŭn yơh lut dih ngŏ wa. Yua anŭn ayŏng adơi, ană plei pla ƀing ta. Yua anŭn yơh ta čang hmâo lŏn čar ta, ta čang hmâo drơi glô ta. Yua ta čang hmâo khua, ta đĕ pơ čar Thái, ta đĕ pơ čar Mi. Hiư̆m ta đĭ, anŭn yơh abih bang ƀing ta čang ngă sa pran jua. Anŭn yơh ta tơpă đĭ, mơ̆ng ta čô. Hlơi pô hmâo ayŏng adơi pơ Việt Nam dih. Ƀing adơi pơ Việt Nam dih, hiư̆m pă ƀing ta ngă dơ̆ng. Ta mơ̆ng mă tơlơi soh Yuan tin. Ñu ngă pơdjai kơ ƀing ta. Ñu ngă ană čô čĕ, ană rơ̆k rơi kơ ƀing ta, ñu pơdjai abih. Ñu mă lŏn ta, ñu mă drơi glô ta. Hiư̆m pă ƀing ta dơ̆ng. Anŭn dih ta čang pơdah đĭ anai čang ta thâo pran jua ta, ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi pơdah anai. Tơlơi yom kơ ƀing ta. Tơlơi yom ană anih ană čô ta. Yua anŭn. Anai ƀing ta dŏ hơdip. Anai ƀing ta ka djai. Lŏn ta ƀu hmâo ta. Drơi glô ta ƀu hmâo ta. Dŏ kơ hăng ia, 10 met, 20 met. Ta mă bruă ƀu hmâo jing ôh. Anŭn dah ñu hmâo mĭn 1 hek, 2 hek, 3 hek. Ƀu đu ƀơ̆ng ôh bruă, ƀu đu ƀơ̆ng ôh bruă anŭn. Gih lăng lah, ta tĭng tĕ dơ̆ng. Hrup ta hmâo ană, ta pha ñu dơ̆ng mă sao. Ñu ƀơ̆ng ƀu đu ta. Hrup ta hmâo rơ̆ng, hiư̆m pă rơ̆ng, ta hmâo čô. Ta pha ñu mă sao. Ñu ƀơ̆ng đu mơ̆n, ñu ƀơ̆ng đu. Anŭn yơh tơi nă plơi pla. Hrup ta hmâo klâo héc. Nă anai ta juh čô. Hiư̆m ta pơmĭn dơ̆ng. Ta mĭn đu mơ̆n hă, klâo héc anŭn hă. Ñu ƀu đu. Anŭn yơh ta hmâo rơ̆ng nă 10 čô. Hoặc là anŭn 15 héc. Ta hmâo đu mơ̆n hă. Jing nă čô nă čĕ ta tŏ đa pơnăp tăng. Ta pơmĭn anŭn hă. Tŏ đa pơnăp đu mơ̆n hă. Anŭn yơh tơi. Ta khŏm ngă sa pran jua yơh. Ta khŏm gŏp yơh pơpă ƀing ta. Anŭn yơh ta či mă tơlơi kơmah ta. Hiư̆m pă ta ngă čang Yuan đĭ tơlơi pô Hà Nội ñu. Čar ñu pô. Anŭn yơh tơlơi bruă chính trị anai, anŭn ƀu djơ̆ lŏn ta čang anŭn blah. Tơlơi pơdjai, ta bruă chính trị anai čang phao tơlơi pô ñu. Siapol tơlơi pô ñu. Ƀu klŏng tơlơi pô ñu. Siapol thăng tơlơi pô ñu. Hiư̆m ta blah hiư̆m pă anai. Ta blah nao chính trị. Ta đấu tranh mơ̆ng chính trị đôč. Ta blah mơ̆ng anai mơ̆ hlâo. Ta mơ̆ tŭ quốc tế dih. Anŭn. Ta blah mơ̆ng anai, ta tơlơi soh ñu ngă ta. Tơlơi soh ñu mơ̆ ta mă mơ̆n, ta ba rơ̆p quốc tế dih. Ƀiă ta soh ñu. Ƀiă ta soh ñu hlâo. Yua kơ lĕ, yua ñu soh, ta mă mơ̆ng tơlơi soh ñu. Anŭn ta ba rơ̆p quốc tế, ƀu djơ̆ ta soh ôh. Anŭn ta ba rơ̆p quốc tế, rơ̆p quốc tế či thâo pơkra kơ ƀing ta. Ơi Adai ñu ƀuh hlâo anai. Ơi Adai ñu ƀuh lĕ. Ta ƀuh hmâo soh ñu, ñu soh kơ ta. Ơi Adai brơi kơ ƀing ta čang thâo pơmĭn. Kŏ dlô, tơlơi pơmĭn kơ ta. Mă tơlơi soh ƀing ñu. Brơi nao pơ ană quốc tế dih. Yua quốc tế, Ơi Adai đĭm lĕ. Tơlơi ngă khua ngă prŏng, ngă lĕ gơi. Yua abih bang ƀing lŏn tơnah anai, tơ quốc tế yơh. Yua anŭn yơh. Ih phat kơđi ƀing ñu yơh, phat kơđi. Yua anŭn yơh. Yua ơi khua ta mơčăm, ñu dŏ mơ̆ng quốc tế. Kâo dưi pơdah đĭ, dưi lĕ đĭ, yơh tơi nă plơi pla ta čang thâo lu bruă anai. Ta mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan. Yuan ngă kơ ta, Yuan pơdjai kơ ta, Yuan krư̆ kơ ta, ta mă tơlơi soh, tơlơi soh ƀing ñu. Ta brơi glaĭ lŏn quốc tế, ta brơi ơi khua mơčăm. Ơi khua mơčăm đĭ pơ lŏn quốc tế. Anŭn yơh ta jing, yua hiư̆m pă ta jing, ta jing hmâo tơlơi lŏn ta, ta jing hmâo tơlơi khua ta, ta jing hmâo tơlơi ơi pơtao ta. Anŭn yơh ta mă bruă anai tơlơi sĭt, pơpă ƀing ta. Anŭn yơh tơi nă plơi pla kơ ƀing ta. Anŭn dơ̆ng, ta či hmư̆ dơ̆ng tơlơi anai dơ̆ng. Tơlơi ră ruai. Nao pơnăp dơ̆ng, ta či ƀuh dơ̆ng. Ơi khua ta mơčăm. Ñu nao pơ čar Prang dih. Anai ta či ƀuh. Anai yang lain. Nao dŏ čar Mi ƀu ngă quốc tịch ôh. Ñu dưi đĕ yơh. Yua kơ. Yua anŭn. Ñu dưi đấu tranh cộng sản. Ta nao truh čar Mi ƀĕ ta ngă. Jing anŭn quốc tịch čar Mi, jing anai ta ƀu thâo đấu tranh jing ta lĕ anŭn. Ơ, kâo thâo đấu tranh, ƀu thâo đấu tranh ôh. Ta hiăp dŏ dŏ ta ƀu thâo đấu tranh, ñu ƀu thâo đấu tranh ôh. Ta ngă quốc tịch čar Mi hrup ta lĕ čar ta ƀĕ. Čar ta, čar Mi. Ta chấp nhận ƀĕ. Ta ƀu dưi đấu tranh. Yua ta đấu tranh anai lĕ sai luật quốc tế. Anŭn yơh, čar anŭn yơh, jai yang mă ta. Yua anŭn. Ta ƀuh wơ̆t bruă anai. Mơ̆n anŭn yơh, anŭn ta tơ ƀuh tơtŏ dơ̆ng nao pơnăp dơ̆ng lĕ. Kâo pơdah wơ̆t hlâo. Ơi khua mơčăm ñu nao pơ čar Prang mơ̆n. Tip čar Prang dơ̆ng. Anŭn yơh ta thâo ƀuh tơlơi bruă anai. Anŭn ƀĕ jing tơlơi ta, tơlơi yom, ơi khua mơčăm pơbruă. Tơlơi ñu kĕt lĕ. Tơlơi ñu tai. Ƀu hŏk, đĭ nao quốc tế. Anŭn ñu khĭn. Ñu khĭn mơ̆ truh quốc tế. Či ñu ƀu khĭn ñu mơ̆ truh quốc tế dêh. Yua anŭn. Ñu khĭn. Ñu gêh găl mă bruă. Mơ̆ng thŭn 2001. Ñu pô lãnh đạo yơh. Các người dân Tây Nguyên ta. Ñu yơh pô lãnh đạo anŭn. Đĭ tỉnh, thŭn 2001. Anŭn yơh kâo ră ruai kơ ƀing ta. Yua ñu gêh găl. Samơ̆ ñu yang lĕ ñu ƀu thâo, ñu lĕ ñu ƀu thâo. Samơ̆ ñu lĕ ñu gêh găl tơlơi mă bruă ñu. Anŭn yơh tơi kâo ră ruai kơ ƀing ta ñu gêh găl tơlơi bruă ñu. Tơlơi yom, yua anai. Yua anŭn yơh ta ƀuh tơlơi mă bruă ñu, tơlơi yom kơ ƀing ta. Anŭn yơh mơ̆ng anai, jing anŭn lĕ. Kâo pơjing tui anai, mơ̆ng tơlơi mơ̆ ră ruai dua mơ̆ mơkăn. Jing kơ čang hmư̆ dơ̆ng, pơnăp dơ̆ng, kơ čang ƀuh, jing kơ anai. Jing anŭn lĕ. Kâo đăng tơlơi dơ̆ng, ơi khua mơčăm ñu đĭ pơ quốc tế dêh kơ ta ƀuh nanao. Anŭn yơh kâo bơni pơpă ƀing ayŏng adơi, mĕt wa, mơ̆ng ră anai mơ̆, mơ̆ng mơ̆ abih laih.